Escuela de Comunicaciones del Pueblo Wayuu presente en el Festival de la Cultura Wayuu 2017. Wattamaa, so'uka'i tü, sünain piama ka'i sünain tü shaitaakai yaa festivalkat, yootüinjana joo so'uka'i tü, süchiki joo tü medicina tradicional sümaakat. Anaa waya sümaa wane profesora, cheje'ewat chaa sulu'ujee tü maa Fundación Outirawaa, ma'raka'aya sünülia Maura Iguarán, yootüinjatü süchiki tü medicina sülüjakat chajeechiki tü wunu'ukot, anaka akuaippa wayuu sütüma. Yootopa pia motso'o süchiki tü wunu'u kolojokat wamüin, we'raajaiwa süsa'aya wunu'u eekai yaain yaaya, nnojolüin watüjaain saa'u, maa aka tü sülüjakat chajeechiki, eekai shii'iree kuentajeein süchiki wamüin tü yalakat maa kolojokat. Tüüwa'ale kute'ena. Ka'lujüin kero'u indio de Jun. Kute'enakat anasü süpüla joojüin majayünnuu, joojüin tepichi, aka anain müin tü natapa'akat tü, nnojolüin shi'yataralu'u. Anashii naya sütüma. No'oojüin sümaa, tüüwa'ale jüpana pali'isa. Tüüwa'ale jüsüin tepichi süpüla tü awasükat. Jemeipa naya. Sasa ne'e tü wakuaippakat waneepia, nnojotsü woo'ulaainjatüin, ayatüinjatüin walü'üjain, nnojotsü washatüinjatüin sükuaippa tü alijunakalüirua, aka jamüle waya, ayempia ne'e wawatain anainmüin tü wokorotkot, tü wawunuushikat, tü anakat atüma waya. Shiataajaa ne'e yaapünaa, yeejeweena joo wataweenia, analain joo jümüin, wakuentain süchiki wane kasa naata sünainjee tü wakuaippakat. La Red de Comunicaciones Pütchimaajana y la Escuela de Comunicaciones del Pueblo Wayuu presente en el Festival de la Cultura Wayuu 2017.